Anyang si ge danyu diobar api lo tugung gamle chingseng nge. Fourth Sunday of the year si. Poricho si Jeremiah ge kitab luke. Isor ge gamchere si be bingdung la ngam haji ne. Nam mambu lo yargap matari ho nam ngo chingkune. Nam dir bukma tari cho ho nam ngo sadar darkak tukune. Nam gangda ge lapang hati gube, nyigrigam gyobu be ngo tikru tige tukune. Sija na gube, no pusu chapo to, hoge riki riu yato, dakrap to, hoge ngage bingto, hala bingge namam buluam no bingto. Bulu lo busu doyo, hoge bulu ge doku lo nam ngo urum jak matarine, kato sulu nam ngo lungder rayum nam kemo akube matukune, riukder targang akube, rupu chikjar akube, bupam pampangam daktar nyudobe, Judah ge raja luke, huku raja ge hu luke, hoge huku nyubu la gangda lapang hati ge nyi malang luke, daktar dube magerine, nam bulue parak tarine, hebe mabdi paya nyuram, he gube, nam napi dube, nage lage, ngo dopane. Hala Yahweh wingdo. Pilo ge gamchere. Pori sing. Anidin pori si Korint nyi gube Paul ge pui puta liki cho luke. Na ge mangnamam koi ya ai lachi lo talak to, hoge sija malangam al yachuk bu lamtangam na ge habo lo ngo tepe jirine. Nyi malang ge la gumtang ge agamam ngo gyolak jekam, anya gamam ngo gyotak malo, gong hanam aing ngo duriam do, hoge simbal hanam aing dunyu do, Isor ge nyigri gamam ngo gyodobe atar do jekam. Sir dahik hoge chinglar malangam angpik nyudobe ator do jekam. Hoge nyodi gyabe am bimu dobe mangjing malangam ngo doge jekam. Anya abiung ngo doge malo ngo hugu adama. Nga ge doge nam nyete nguya lungkiam lakte taseng, tuka poisa, dugu timiam, gungma hoge aro yama buam ngo jiha tari jekam, hoge nga ge ayakam emo guha mudobe jiha jekam, anya abiung ngo doge malo, hugu jekam, suku atasi ngam al aku jakri jiram. Anya abyunge chikki do, hoge yanuki do. Anya abyunge lekukam kahu ma do. Anya abyunge larma goma do, hoge riamkar ma do. He lekukam kaduk radak ma do, hoge atugube mangsing la mekar ma do. He kenyup kenyap la hahak ma do. Anya abyunge rimar rina mam hingpu soma do, hebema bede loteng lo hingpu kapa do, he lungkiam habya ki do, mangjing ki do, mangging ki do, hoge hugu malangam chamge ki do. Anya abyuge ririum, anya nyarium terku masong do. Hebema bede nyigri gamme dopalo he nye tari kune. Ribik delenge dopalo he jami jama tari kune. Chinglere dopalo he kam nye tari kune. He gube papo be ngulue chinglo chingsi tik do. Nyigri gamle am papo be ngulu chinglo chingsi do. Hebema bede chenyume pabang hereng haku bolo, papo chinglo chingsi he nyerim tari kune. Ngo himi ride ho, himi aing ngo gyone, hoge himi aing kane, hoge himi aing ngo mangne, hebema bede sija ngo akam ripa kune, ajing laung lungkiam ngo apak tukune. Sija ngulu aina lo atusu yalo babu ham katak do, jeji meme ka do, hebema bede ngulue nyukmo luke nyukmo lo karak katak tari. Sija papo agar anyo ngo chinglo chingsi pa. Hebema bede, ho bongpangam ngo chingrim tarine, ngam bongpangam chingho jekam. Huku hebe jak mangjing, mangging hoge anya abi om he dotek do. Hoge malang ham koi yachuk bue anya abiung he pa. Pilo ge gamchere. Tugung pui. Luk ge likiku be darak tugung pui luke pori aku. Ho buluam Jisu giorap pane. Sulu, nulu ge teku lo suku tugung gamle si hajik chenyum ho pakune. Hoge nyi malange muam al gionya pane, hoge muge agam luke gering gamcher lingbuam bulue mongak nya pane. Hoge bulue bingnya pane, Joseph ge hunge suku si mare? Hoge buluam mu bing pane. Hingchi mase doma, nulu ngam suku gamle sam bingtari, doktore atusuam mepu suto, Kapernaum kemu elo, nulu ge rinamam ngulu tepa pane. Hebe kalam naga atusu ge gangda so kam rito. Hoge me bing pane, jakteng jak be nuluam ngo bing do. Nyigri kabu aku gunam kam mege atusu ge gangda lo narak ma do. Hebe ma bede, jakteng lo nuluam ngo bing do. Elijah sangde nyode lo Israel alo hangmi maklang jak do pane. Anyang nyangum gula polu berke gube hidlo nyido ngam matum pedi ho, gangda kide malanglo jangha nge anglai la dir yarang rang pane. Hoge bulu aku gulo kam Elijah nyi kanam ma pane. Hebe ma bede Sidon gangda ge Jerapat nampam ge dane aku gulo. Hiye hangmi be ri pane. Hoge nyigri kabu Elisha ge rede ho Israel gangda alo teik ribu ak jagu do pane. Bulu ge aku gunyi kam darak mu ma pane, hebe ma bede Syria gangda alu ke Naman hanam nyi aku roko nyi mepo pane. Sam hidlo bulue tepa ri ho, sinagog ungrang lo donya bu malange ha lingter nya pane. Hoge bulue dagrap laila kemu ge bariam be meam taha ling nya pane. Hoge bulu ge kemuam maging nene nyodi gyabe ge tokte jak telo meam bocha pane. Hoge telu ke chiheng dabe meam tunggik ludobe ripane. Pilo ge tugung pui nge.